ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າມື້ນີ້ລູກ? ຍັງບໍ່ກິນ. ຍັງບໍ່ກິນຢູ່. ໂດຍ. ຢູ່ຄືຊ່າງ ອັນນີ້ມັນຊິທ່ຽງແລ້ວເດ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ໄປໃສມາມື້ເຊົ້ານີ້? ໄປຫາໜໍ່ໄມ້. ໄດ້ຈັກຖົງມື້ນີ້? ເອົາຕົ້ມກິນ. ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ ຕົ້ມໃນໝໍ້ນີ້ບໍ່? ໂດຍ. ທີ່ເຈົ້າເວົ້າວ່າຊິຕົ້ມໃຫ້ອັນພວກລາວບ່າວກິນນີ້ບໍ່? ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປີດພາບມາມື້ນີ້ກະຢູ່ປ່າມັນຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບພ້ອມວິວເຂົາ ວິວທິວທັດເຂົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສວຍສົດງົດງາມຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ຕັດພາບມາມື້ນີ້ເນາະ ກະຢູ່ທາງບ້ານນ້ອງມາຍ ແລະ ນ້ອງທາຍຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວ ແລະ ກະທັງຝັ່ງຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເພິ່ງເຄີຍຫຼາຍຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາກະເຂົ້າມາແວະວຽນຖາມຂ່າວຖາມຄາວເນາະ ທາງບ້ານນ້ອງມາຍກັບນ້ອງທາຍເພິ່ນນີ້ເດ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງລຸງຈັນເພິ່ນກະມີຂ່າວດີເດ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ມາແຈ້ງຍອດສົມທົບອີກເນາະ. ບ້ານເພິ່ນກະມີນ້ຳປະປາຢູ່ຊັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນບ້ານອາຍະເພິ່ນ ວ່າຊິພາສ້າງ ອັນນັ້ນເພິ່ນມາແລ້ວບໍ່? ອັນເຈົ້າຂອງດິນມາເລີຍເນາະ. ເອົາ ເຮັດວຽກຂອງເຈົ້າໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງມາເດີ ຊັ້ນເດີ. ດຽວລາວບ່າວໄປເບິ່ງກັນວ່າດິນໃຫ້ເຈົ້າກ່ອນເດີ ວ່າເພິ່ນຊິຂາຍເທົ່າໃດເນາະ. ລຸ້ນໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະ. ເອົາ ອາບນ້ຳກ່ອນ. ສະບາຍດີທາງທາຍ. ສະບາຍດີ. ມາແຕ່ຫາຢູ່ຫາກິນບໍ່ເນາະ? ໂດຍ. ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ທາງລຸງຈັນກະມີຂ່າວດີມາແຈ້ງສົມທົບອີກເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ. ໂດຍ. ເນາະ ເອົາ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເຮັດວຽກສ່ວນຕົວເພິ່ນແລ້ວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງຄ່ອຍເຂົ້າມາທັກມາຖາມນ້ອງເພິ່ນອີກເນາະ. ໂດຍ. ທາງອ້າຍໄປເບິ່ງເປັນສັກຂີພະຍານອີກແຫ່ງໜຶ່ງກະແລ້ວກັນເນາະ ທາງລຸງຈັນເພິ່ນເນາະ. ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເຮັດວຽກສ່ວນຕົວເພິ່ນແລ້ວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊັກຜ້າຊັກແພກັບເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ທາງນັ້ນກະໄດ້. ອໍ ໂຕຫຼາຍມີແຕ່ນ້ອງເພິ່ນເອົາໄປເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ໄປ. ອໍ ໄດ້ຫຍັງແມ່ໝໍ້ໃຫຍ່ແທ້ນະ. ຂາຍກະໝໍ້ໃຫຍ່. ໂອ້ ເຮືອນຄົວເພິ່ນລຸລົງມື້ນັ້ນຫັ້ນບໍ່ນີ້? ຂ້ອຍວ່າເຮັດແບບນີ້ດີແລ້ວ ຖ້າວ່າຄືແຕ່ເກົ່ານະ ມັນຢູ່ເທິງເນາະ ອັນຕະລາຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ. ມີແຕ່ໄມ້ຊ້ຳ ລົງ ແມ່ນ. ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ວ່າຝາກກະບ່າວພຸ້ນນະເນາະ ຝາກກະບ່າວມາ ເວລາມາຢ້ຽມມາຢາມກະຝາກຕ້ອນເພິ່ນນະ. ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ. ໄປ ເຮົາກະໄດ້ພຸ້ນແຫຼະ ເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນກະມາແລ້ວແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ທາງລຸງຈັນເພິ່ນມີຍອດສົມທົບມາອີກ 3,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເນາະ ລວມກັບໂຕເກົ່າກະເປັນ 8,000 ເນາະ. ທາງບ່າວເພິ່ງນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີສົມທົບມາ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະເຫັນນ້ອງມາຍກັບນ້ອງທາຍ ເພິ່ນກະສົງສານ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກະສົມທົບມາເນາະ ເປັນອ້າຍໃຈດີຈາກສະຫະລັດອາເມລິກາພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົານີ້ກຳລັງວາດແຜນຜັງແບບວ່າງ່າຍໆ ຫຼືວ່າຄ່າວໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫັ້ນ ເຈົ້າຂອງທີ່ເພິ່ນເສື້ອສີມ່ວງຍ່າງກ່ອນຫັ້ນເນາະ. ຜູ້ທາງກາງຫັ້ນກະເປັນລຸງຈັນເນາະ ແລ້ວກະຜູ້ຕໍ່ມານີ້ເນາະ ກະເປັນພໍ່ຂອງນ້ອງທາຍກັບນ້ອງມາຍເນາະ. ເນາະ ອັນນີ້ກະນ້ອງທາຍເນາະ ນ້ອງເພິ່ນອາບນ້ຳຢູ່ໃນເນາະ ອາບໄປຊິເລີຍນີ້ເນາະ. ນີ້ ໄມ້ເພິ່ນວາງໄວ້ຊິ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ຕຶບມາ ພຸ້ນ ຮອດພຸ້ນ ຮອດຫຼັກນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະຕໍ່ໃສ່ດິນແຈນັ້ນ ເສົານັ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າຂອງທີ່ເພິ່ນກະມາວັດມາແທກໃຫ້ຄ່າວໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາຄາແລ້ວບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງ ຊິມາຖາມທາງອ້າຍເພິ່ນກ່ອນເນາະ ເພິ່ນຊິມີຊິແບ່ງໃຫ້ເທົ່າໃດເດີອ້າຍເນາະ. ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ. ສະບາຍດີ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ກິນແລ້ວ. ໄດ້ຫຍັງກິນເຂົ້າ? ກິນກັບຜັກ. ກິນກັບຜັກ. ໂດຍ. ໂອ້ຍເນາະ ໄປໆ ພຸ້ນ ຍ່າງໄປ ອັນ ຟັງເພິ່ນເວົ້ານຳກັນເນາະ. ໂດຍ. ພໍ່ລູກກ່ອນເນາະ ໄດ້ລະດົມກັນຊື້ນ້ອງຄົນນີ້ແຫຼະເນາະ ຕ່າງຕໍ່ຕ່າງກັນນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ຊິປະມານເທົ່າໃດອ້າຍ? ອ້າຍວ່າຈະຂາຍນີ້ນະ ປະມານ 40 ພຸ້ນລະ. 40. 40 ລ້ານບໍ່? 40 ລ້ານແລ້ວ. ຂາຍຕະກີ້ພໍຕູ້ນີ້ ເພິ່ນເຂົາມີ ເຮົາກໍຂາຍສ່ຳນັ້ນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເລີຍ. ເຂົ້າກິນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າຄຸ້ມເຮົາລູກຫຼາຍເຈັດແປດຄົນ ຢ້ານເຮົາບໍ່ຄຸ້ມແລ້ວ ເຮົາກໍພໍຂາຍແລ້ວ ເຮົາກໍຂາຍນີ້ກໍໝົດເລີຍ ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ. ມີແຕ່ເຫຼືອຢູ່ເທິງນີ້ ຢູ່ເທິງກໍເຂົາໃຫ້ 90 ຢູ່ນີ້ເທິງ ເຂົາບອກໃຫ້ອ້າຍຮູ້ນຳ ຢູ່ເທິງນີ້ ເຫັນບໍ່? ເຂົາໃຫ້ແລ້ວນະ ໝ່ອງນີ້ບໍ່? ເທິງນີ້ບໍ່? ໝ່ອງຢູ່ເທິງໆນີ້ ເທິງໆພຸ້ນທາງນັ້ນບໍ່? ທາງນີ້ນີ້ ທາງເຂົາຢູ່. ຢູ່ແຖວນີ້ ແຖວອັນກຸ່ມລະວົງລະເບີດແຖວນີ້ບໍ່? 90 ລ້ານ 90 ລ້ານ ຍັງເຂົາບໍ່ໄດ້ເອົາ ໄດ້ເອົາຮ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາທີ່ເຂົາເຍາະຍາດບາຍໃສ່ ໄອ້ນ້ອງເຮົານີ້ຢູ່ແລ້ວ ເຂົາຍາດບາຍເຂົາ ເຂົາຢູ່ວງນີ້ແຫຼະ. ຄັນເຮົາຂາຍສ່ຳນັ້ນ ເຮົາກໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຄຸ້ມເນາະ ເຮົາບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ເພາະວ່າລູກເຮົາຫຼາຍ ຢ້ານບໍ່ຄຸ້ມ. ມັນຈະມາ ໄດ້ສູ້ໄຫວຢູ່ບໍ່ບາດນີ້ 40 ລ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ. ຍັງຍ້າຍຄົນ ໃຫ້ຄົນຄານີ້ອີກ ຍ້າຍດຽວໃຫ້ມັນກວ້າງໆ ເດີ່ນໃຫ້ເຂົາຢູ່ ມັນຄົດເປັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຢາກເຮັດໂຮງເຮັດອີກ. ເນາະ ກໍວ່າກັນໄດ້ເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນບົ່ງບອກປະມານນີ້ກໍ ນີ້ໃຫ້ເພິ່ນຍ້າຍສ່ຳນີ້ກໍໄດ້. ເພີ່ມຂຶ້ນໄດ້ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່? ໃຫ້ເພິ່ນຍ້າຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢ້ານມັນຢູ່ຄົດຢູ່ບໍ່ໄດ້ ນີ້ມັນຊື່ໆສ່ຳນີ້ກໍໄດ້. ເອົາໄປແປງໃຫ້ກ່ອນ ແປງໃຫ້ມາທີ່ໄຫນ ອັນແປງຊຸມກັນໃນເຮີມເຕ ອັນຕະແບບກວ້າງໆ ໃນເຮີມເຕທີ່ນັ້ນ. ແບບແກະແລ້ວເອົາໄປກິນໄດ້ ເຫຍແລ້ວເອົານີ້ກິນລະ. ຕີເປັນເງິນກີບ ເງິນບາດເທົ່າໃດພໍ່? 40 ລ້ານ. ກໍຈັ່ງວ່າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 40 ລ້ານ ຫານ 650 ຫານ 650 ລອງເບິ່ງເນາະ. ເຮືອນເຮົາກໍຍັງບໍ່ແລ້ວ ເຮືອນເຮົາ ໂອ້ຍ ຮອດເຮົາ 90 ລ້ານພຸ້ນເຮືອນ ເຮົາຍັງ ໂອ້ຍ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ດອກ ເຮືອນເກົ່າ. ເຮົາຫາເງິນກໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມີເພິ່ນພໍແລ້ວ ເຮົາຂາຍສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຜູ້ອື່ນ 50 ເປັນແນວບ່ຽງມາຈັ່ງຊີ້ ກວ້າງແລ້ວ ໂອ້ຍ ຂາຍມັນສະໜຸກ ມາອີກເນາະ. ແມ່ນ ເຂົານຳຢູ່ ເສົານີ້ ຢາກເຮັດເຮືອນນຳ ຢ້ານບໍ່ຄຸ້ມ ເສົານີ້ໄປຮອດເສົານັ້ນ ເຮົາກໍບໍ່ຄຸ້ມຄືກັນ ແລ້ວມັນຈະລົງໄປພຸ້ນ ທາງເຈົ້າຂອງດິນແລ້ວ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ລາວກໍ ຈະຂຶ້ນມານີ້ ຄອບຄົວລາວກໍ ຈະຊຸດນີ້ ສາທຸກັນ ຊຸດນີ້ ເນາະ. ອັນນັ້ນກໍອ້າຍເນາະ ກໍອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກລົງເນາະອ້າຍເດີ ມີແຕ່ຮັບຮູ້ນຳກັນໄວ້ຊື່ໆເນາະ ວ່າລາຄາອ້າຍເວົ້າມານີ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ວ່າຢາກໄດ້ 40 ລ້ານ ດຽວພວກເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປບອກໝູ່ບອກພວກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ວ່າລາຄານີ້ສູ້ໄຫວບໍ່ ຄັນບໍ່ໄຫວຈັ່ງໃດກໍວ່າກັນເນາະ ລາຄານີ້ຫຼຸດອີກບໍ່ໄດ້ບໍ່ອ້າຍເນາະ ແບບວ່າຫຼຸດໃຫ້ສຸດໆ ແດ່ກວ່າເນາະ ທາງຊຸມເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີນະອ້າຍ ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ໝ່ອງຊົ້ນໝ່ອງເຊົາຊື່ໆເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ ໃຫ້ເຂົາຢູ່ຕະຫຼອດເລີຍ ຢູ່ຕະຫຼອດນີ້ເລີຍ ເຂົາຢູ່ຕະຫຼອດ ທັງລູກທັງຫຼານເຂົາ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາອີກ ເຂົາຢູ່ຕະຫຼອດເລີຍນີ້ແຫຼະ ສົມມຸດວ່າກໍເຮັດ ນັ້ນແຫຼະ ຕາມເຮືອນ ແລ້ວກໍຊື້ ເຫັນບໍ່ ເອກະສານກໍຄົບແລ້ວເນາະ ເຫັນບໍ່ ເຂົາແຈ້ງ ສົມມຸດວ່າເຂົາຢູ່ເຮືອນນີ້ ເຂົາຕັ້ງເຮືອນນີ້ ເຂົາເອົາດິນປັກເລີຍ ປັກຫຼັກນີ້ ດິນໃຜດິນມັນ ສະບາຍ ພໍຕູ້ນຳກັນ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າຖືກກໍເວົ້າກັນກ່ອນ ພັກກ່ອນ ໃຫ້ເຂົາ ໃຫ້ນ້ອງ ຊຸມອ້າຍຄິດກ່ອນ ວ່າເຮົາຂາຍສ່ຳນັ້ນ ເຮົາຍັງບໍ່ມີເຂົ້າເດ້ ເຂົ້າກິນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ເຮົາ ເຮືອນກໍຍັງບໍ່ແລ້ວ ຄັນຂາຍຫຼຸດໄດ້ 30 ລ້ານ ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍເຮົາ ເງິນໃຊ້ສ່ຳນັ້ນນີ້ ຊື້ປະຕູນະ ຊື້ຫຍັງກໍໄດ້ໝົດສ່ຳນັ້ນ ໄດ້ມື້ດຽວ ເອົາຫຼາຍ ດຽວໃຫ້ຕ່າງຄົນຕ່າງຝ່າຍໄປຄິດອີກກ່ອນເນາະ ອ້າຍເນາະ ມາຖາມສ່ຳນີ້ລະອ້າຍເອີຍ ມື້ນີ້ເດີ ດຽວເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປແຈ້ງທາງໝູ່ພວກກ່ອນເນາະ ຖ້າວ່າເພິ່ນວ່າ ເອີ ສູ້ໄຫວກໍສູ້ ຖ້າວ່າບໍ່ໄຫວກໍຫາມຸມໃໝ່ ກໍຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ອີກເນາະ ມັນກໍຢາກແພງຢູ່ ດຽວໄປລົບໄປບວກເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນເປັນເທົ່າໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອີ ເອົາອ້າຍ ຂອບໃຈເດີອ້າຍເດີ 40 ລ້ານ ປະຫານໃຈ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂອ້ ກໍຖືວ່າສົມຄວນຢູ່ໃດ໋ ລາຄາ ນີ້ເນາະ ເສົານີ້ຫາເສົານັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍລົງໄປສຸດແຈນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ເນາະ 40 ລ້ານບາດ 40 ລ້ານກີບ. ມີບໍ່ເງິນ 40 ລ້ານກີບ? ບໍ່ມີ. ຕົກຂຸມໄດ້ດອກລະ ໄປເຂົ້າມາກ່ອນເນາະ. ເວົ້າຢອກນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ 40 ລ້ານນີ້ລາຄານີ້ກໍບໍ່ແມ່ນເບົາໆເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. 40 ຫານ 630 ໂອ້ ຫຼາຍໝື່ນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ຖືວ່າສົມຄວນຢູ່. ເອົາ ດຽວໄປບວກລົບຄູນຫານເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອື້ອຍ ຈະເດີນ ນ້ອງຫຼ້າ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ບໍ່. ເອື້ອຍຈະມາແຕ່ໃສ? ມາແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້. ລາວໄປຫາຜູ້ດຽວແລ້ວບໍ່? ໂດຍ. ມີແຕ່ເອື້ອຍໄປຫາພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງກໍເບິ່ງແມ່ຢູ່ເຮືອນ. ແມ່ກໍໄປຫາ. ແມ່ເຈົ້າກໍໄປຫາກໍມາ. ໂດຍ. ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນເບິ່ງອາຍະ. ເບິ່ງນ້ອງ. ເບິ່ງນ້ອງ. ມີນ້ອງອີກຄົນໜຶ່ງບໍ່ເນາະ? ສອງຜູ້ແຫຼະເນາະ ຜູ້ຊາຍ. ສາມ. ສາມຜູ້. ໂດຍ. ປາໂທ້ ນ້ອຍເນາະ ລູກໃຫຍ່ຂຶ້ນມານີ້ ຫາບ່ອນຊົນບ່ອນເຊົາຍາກໄດ໋ນີ້ເນາະ. ອັນນັ້ນນ້ອງມາຍ ອັນນີ້ນ້ອງທາຍເນາະ. ໂດຍ. ເນາະ. ເອົາ ເກີບກໍບໍ່ໃສ່ອີກລະ ບໍ່ໃສ່ເກີບ ເປື້ອນຊ້ຳເນາະ. ເອົາເນາະ ຍັງຕົກລົງປົງໃຈກັນແນວໃດກະຟັງເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ໄປ ໂດຍ ໄປຟັງເບິ່ງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາຄາເທົ່າໃດ? ປະມານ 20 ຄູນ 10 ປາຍນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ພວງແຮງແລ້ວ ໃຫ້ ໂອ້ ແຮງ ເຮົານີ້ໃຫ້ໃຈດີອີ່ຫຼີ. ບໍ່ ສົມມຸດວ່າເຮົາເອົາບໍ່ຮອດພວງ ສົມມຸດກໍໄດ້ບໍ່? ເອົາລາຄາລົດລົງນຳຫັ້ນນະ. ບໍ່ໃຫ້ ເສກພວກ ມັນ ເພິ່ນຢາກໄດ້ພວງອີ່ຫຼີ. ເພິ່ນຢາກຢູ່ເຮັດກໍຄືພໍ່ຕູ້ນີ້ຢູ່ນີ້ສະບາຍ ມີເດີ່ນຢູ່ກວ້າງໆ ແບບນັ້ນ. ເຮົາມີເດີ່ນມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄຫວນຳລາຄານີ້ແຫຼະເນາະ. ເພາະວ່າ 50000 50000 ບາດ ບໍ່ໃຊ້ຫຼາຍ ເດ້ຕົວນັ້ນ. ມັນລືມໄປປີໃນເຈົ້າຢູ່ແຕ່ລະລັນກັບຜູ້ແບວໃນ ຄ່າໃນຕົວເດ້ບໍ່? ເລີກລາເສຍ. ຍິງເປຍໄວ້ ຄັນເປຍຄືເຊັກໄວ້ໆ ຄືນັ້ນ ເຊັກແລ້ວເປຍແລ້ວກະລັນນະ ເຈັດແລ້ວລັນນະ ອິນ ອີປັບ ຄັນມາເລີກເປຍ ອີປັບດິນກໍເບິ່ນເຊັນເລີຍ ຢູ່ໃນລະ ໃນໜຶ່ງຕົກລົງໄວ້ຍິງ. ເອົາ ຕົກລົງກັນໄດ້ກ່ອນ ຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ອີກເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂຕເລື່ອງອັນວ່າ ໂຕເລື່ອງເຂດເລື່ອງແດນນະ ຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່. ແຕ່ວ່າລາຄາມັນສຸດໆນີ້ 35 ເນາະ. ເອີ 35. ເຮົາຍັງຊື້ເຂົ້າ ຍັງເຮັດເຮືອນຊາມເມືອງລາວນີ້ບໍ່ເຊື່ອ. ເຮົາຍັງຫຼາຍ ໂອ້ ເຮືອນຍັງບໍ່ແລ້ວ. ຄັນຊັ້ນເຮົາແລ້ວເຮືອນນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂາຍ ເຮົາປູກມັນປະຢູ່ນີ້. ເພິ່ນນີ້ຂໍແຕ່ເຮົາຕົ້ນເຂົາ ເຮົາກໍຕົ້ນກັນ. ດຽວໄປໂອ້ໄປລົມເບິ່ງກັບໝູ່ກັບພວກກ່ອນຊັ້ນເນາະ. ພວກເຮົາກໍໄດ້ທ້ອນໂຮມເບິ່ງກ່ອນ. ເພາະວ່າງົບກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ຄົງໄດ້ພໍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຸມເຮົາກໍຢາກຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນມີໝ່ອງເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເພາະວ່າຢູ່ດິນຕົງບ່ອນນີ້ກໍເປັນຂອງເຈົ້າຄືກັນບໍ່? ເອີ ເພິ່ນກໍໃຫ້ອາໄສຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ຢູ່ອາໄສຫຼາຍປີແລ້ວ. ເຮົາຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ວ່າຫຍັງ. ບໍ່ເອົາເງິນ ໃຫ້ຢູ່ຊື່. ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເປັນຂອງເຈົ້າຄືເກົ່າເນາະ. ແຕ່ວ່າແບບມື້ພາຍພາກໜ້າ ຫຼືວ່າມັນຂະມັງຄັງຄາມາກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວຕົວນັ້ນເນາະ. ບັດລູກລາວໃຫຍ່ມາກໍຮູ້ແລ້ວບັດ ລູກລາວກໍເຈັດຄົນແລ້ວຕິ. ລູກກໍຍັງຫຼາຍ ກຳລັງ. ແຕ່ວ່າຂາຍໝ່ອງນີ້ນະ ບໍ່ຂາຍບໍ່? ຂາຍໝ່ອງບໍ່? ເບິ່ງລາວຢູ່ ບໍ່ຂາຍບ່ອນນີ້. ຄັນຂາຍ ເຂົາຂາຍໝົດເລີຍ. ແບບວ່າລາບ ອາຍເພິ່ນນັ້ນນີ້ ອາຍນີ້ ນ້ອງນີ້ ອາຍ ເຂົາຢາກຂາຍຢູ່ລຸ່ມນີ້ແຫຼະ. ໃຫ້ລູກຫຼານເຮົາຢູ່ ກິນຫຍ້າຢູ່ນີ້. ເຮົາຫຼາຍ ຍັງຫຼາຍລູກ ປັນໃຫ້ລາວຢູ່ລຸ່ມນີ້. ກໍວ່າຊິຊື້ເປັນຂອງຕົວເອງ ກໍຕ້ອງຢູ່ມຸງລຸ່ມພີ້ເນາະ. ເອີ ໃຫ້ສົມບູນເລີຍ ຢູ່ເລີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາປັກຫຼັກເຂດໃຜເຂດມັນເລີຍ ເອົາເຊືອກ. ແລ້ວຢາກປູກຫຍັງກໍປູກ ແລ້ວແຕ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫ້າມ. ດິນຂອງເຂົາເດ້. ໂດຍ. ເຮົາຂາຍແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ຫ້າມ ຢາກປູກຫຍັງກໍປູກ. ແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນກໍແນວນັ້ນຢູ່ແລ້ວ ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄຳວ່າເພິ່ນຊື້ໄດ້ຫັ້ນນະເນາະ ກຳມະສິດຂອງເພິ່ນເດ້ເນາະ. ມັນຊິຊື້ໄຫວຢູ່ບໍ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ? ສີ່ ສາມ ສີ່ ຄິດວ່າລ້ານສິບ ລ້ານຊາວນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດລະບາດນີ້? ດຽວຊິລາຄາສ່ຳກັບພໍ່ຕູ້ກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເອົາບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ. ພໍ່ຕູ້ນີ້ເທົ່າໃດກໍ? ເຈົ້າຂາຍ ພໍ່ຕູ້ນີ້ ເຮົາຕົ້ນເພິ່ນນະ ເພິ່ນບໍ່ມີຫຍັງອີ່ຫຼີ. ພໍ່ຕູ້ ພວກລູກຫຼານເຂົາກໍ ມື້ໜຶ່ງກໍກິນ ມື້ໜຶ່ງກໍອົດເອົາ ສອງສາມມື້ພຸ້ນ ເຂົາກິນກ້ວຍ ນີ້ຄືກັນແຫຼະ ນີ້ກໍຄືກັນແຫຼະ ຄອບຄົວນີ້ກໍໄດ້ ຄັນເຮົາຊ່ອຍເຂົາ ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງເລີຍເຮົາ ພວກເຮົາມີຊື່ ຊື່ໃຫ້ບໍ່ຖືກ ມີແຕ່ຄັນລົດນີ້ແຫຼະ ຢາກຊື້ເຂົ້ານຳ ຢາກຊື້ລົດ ມັນບໍ່ຄົບ ເຈົ້າກໍກະເທີນໄປຊ່ອຍ ເຈັດປີກໍຊ່ອຍທາງນີ້ນຳອີກແຮງໜຶ່ງ ເຮືອນໃນຢູ່ ເຮົາຢາກເຮັດເຮືອນນຳ ເບິ່ງເຮືອນກໍຍັງບໍ່ແລ້ວເຮົາ ຄື ລູກອີກ ເຫັນມາແລ້ວເນາະ ເຈັດຄົນພຸ້ນ ມາເທື່ອລະໜ້ອຍກໍຊິໄດ້ເນາະ ຢາກຊື້ເຂົ້າແດ່ອ້າຍ ເຮັດແບບນັ້ນ ຫາບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ຄັນຂາຍຊຳພໍ່ຕູ້ນີ້ແລ້ວ ຮອດສອງສາມມື້ໝົດ ກ້ຽງໝົດເລີຍ 50000 ເນາະ ຕີໄປ ມັນກໍ 50000 ຈັກຊິສູ້ໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຍັງວ່າແພງບໍ່ ກໍຢາກຕີວ່າແພງຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າໂຕນີ້ກໍ 16 ລ້ານ ແຕ່ວ່າມັນກໍພື້ນທີ່ຕິດຕໍ່ກັນຫັ້ນນະ ອ້າຍເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ເງິນ ຈະໄປເຮັດເຮືອນແດ່ເນາະ ໂດຍ ເຂົ້າໃນ ເຂົ້າ ຂຶ້ນ ເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນເນາະ ກໍຂໍ ກໍຂໍສຸດຄວາມສາມາດນີ້ແຫຼະເນາະ ໂດຍ ຂຶ້ນຢູ່ກັບຜູ້ຊິຂາຍແຫຼະເນາະ ອ້າຍເນາະ ລາວກໍກຳລັງຄືກັນລະບໍ່ຊັ້ນ ຢາກໄດ້ເຂົ້າກິນແດ່ ຢາກເຮັດເຮືອນແດ່ ທາງນີ້ກໍໄດ້ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍດຽວຊິຕິດຕໍ່ຫາໃໝ່ອີກເດີອ້າຍເດີ ໂດຍ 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 ເນາະ ຄັນວ່າຈັ່ງໃດກໍພໍລົດພໍຫຍັງອີກໄດ້ກໍເມືອຄິດໃໝ່ອີກເນາະ ໂດຍ ໂດຍ ຢ້ານວ່າມັນແພງໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນກໍເປັນດິນທີ່ວ່າ ມັນກໍຢູ່ໃນແດ່ ດິນຕາບອດແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄັນສົມມຸດວ່າຊື້ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຢູ່ນີ້ກໍ ມັນກໍຕ້ອງໄດ້ຫາທາງອອກອີກບາດນີ້ເນາະ ທາງອອກເຮັດອັນນີ້ກໍໄດ້ ເຮົາເຮັດໃຫ້ລົດທາງ ໃຫ້ມັນອອກ ພໍ່ຕູ້ຄືກັນ ໃຫ້ມັນອອກທາງນີ້ກໍໄດ້ ເຮັດທາງໃຫ້ເລີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າມັນຢູ່ນີ້ບໍ່ໃຫ້ເຮັດທາງ ມັນຊິອອກແນວໃດ ໃຫ້ເຮັດທາງເລີຍ ໃຫ້ມັນໄປ ເຮົາບໍ່ຫ້າມດອກທາງ ເພິ່ນວ່າຢູ່ເຮືອນນີ້ບໍ່ໃຫ້ທາງອອກ ມັນຊິອອກທາງໃດ ແມ່ນລະວະ ແມ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນອອກທາງນີ້ແຫຼະ ເຮົາຫ້າມພໍ່ຕູ້ຄືກັນ ໃຫ້ອອກນຳກັນເລີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫ້າມດອກເລື່ອງທາງເຮັດໃຫ້ ແລ້ວເຮືອນນີ້ກໍພໍເຮັດດິນເຮັດທາງໂລດ ອອກທາງສະບາຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍາກນະ ແລ້ວເຮືອນໃຫ້ເພິ່ນເຮັດທາງໂລດ ແຕ່ແນວນັ້ນແຫຼະຊະເນາະ ມີແຕ່ດຽວໄປໂອ້ໄປລົມກັບໝູ່ກັບພວກກ່ອນເດີຊະອ້າຍເດີ ສະບາຍດີ ໂດຍ ສະບາຍດີ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ ໂດຍ ສະບາຍດີ ແລ້ວຈັ່ງໃດດຽວຊິຕິດຕໍ່ຫາອີກເດີອ້າຍເດີ ໂດຍ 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 ອ້າຍລາວເມືອພັກຜ່ອນກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວ ຄິດໄປຄິດມາຫຼຸດໃຫ້ອີກຈັກ ເນາະ ເນາະ ຄືຫຼຸດອີກແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄປຢູ່ຮົ່ມກັນລູກຫຼ້າ ໄປຢູ່ຮົ່ມກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸ້ນໄປນຳກັນ ເນາະ ເອົາ ດຽວເດີ ໂອ້ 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 ອັນຟັງສຽງນີ້ພີ່ນ້ອງນິດໜຶ່ງ ເນາະ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍບໍ່? ຊັກເສື້ອ ຊັກເສື້ອແລ້ວ ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າມື້ນີ້ລູກ? ຍັງບໍ່ກິນ ຍັງບໍ່ກິນຢູ່ ໂດຍ ອ້າ ຢູ່ຄືຊ່າງ ອັນນີ້ມັນຊິທ່ຽງນີ້ໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍ ໄປ ໄປໃສມາມື້ເຊົ້ານີ້? ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ໄດ້ຈັກຖົງມື້ນີ້? ເອົາຕົ້ມກິນ ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ ຕົ້ມໃນໝໍ້ນີ້ບໍ່? ໂດຍ ທີ່ເຈົ້າເວົ້າວ່າຊິຕົ້ມໃຫ້ອັນພວກລາວບ່າວກິນນີ້ບໍ່? ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກລູກເອີຍເນາະ ພາກັນຕົ້ມກິນໂລດເດີ ແລ້ວຖ້າວ່າຕອນລາວບ່າວມາຫາແລ້ວຈັ່ງເອົາໃຫ້ກິນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງເພິ່ນຈູດບັ້ງຟືນບັ້ງໄຟບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີເງິນໄປ ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເນາະ ໂດຍ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົ້າ ມື້ນີ້ທາງລາວບ່າວກະມາເບິ່ງເລື່ອງລາວຊື້ທີ່ຊື້ດິນນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະໄດ້ໂອ້ໄດ້ລົມທາງເຈົ້າຂອງເພິ່ນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກະວ່າ 35 ລ້ານເນາະ ເພິ່ນລົດໃຫ້ສຸດໆແລ້ວວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນເວົ້ານັ້ນ 40 ລ້ານ ຖ້າເປັນຜູ້ອື່ນຜູ້ໄກກວ່ານີ້ນີ້ 50 ລ້ານ ລາວວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ໂຕ ຖືວ່າໜັກໜ່ວງທະນົງໃນເຕີບຢູ່ໄດ໋ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະສະຫຼຸບແລ້ວເພິ່ນລົດໃຫ້ 35 ເນາະ ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ວ່າເດີລູກເດີເນາະ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງໃດກະຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມ ປຶກສາທີມງານຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນ ຊ່ອງທາງຫຼາຍທາງອີກກ່ອນເນາະ ໂດຍ ແຕ່ວ່າມື້ສຸດລ້ານີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງລາວບ່າວມີຍອດຮ່ວມສົມທົບເຂົ້າມາອີກແດ່ເດີເນາະ ຊິມາແຈ້ງຂ່າວດີເຈົ້າເດີມື້ນີ້ເດີເນາະ ເພິ່ນສົມທົບເຂົ້າມາອີກແຮງເນາະ ຈຳນວນ 2050000 ກີບ ລູກຫຼານເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເປັນທາງອ້າຍໃຈດີເນາະ ຫຼືວ່າພໍ່ໃຈດີເດີ ຢູ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງສະຫະລັດອາເມລິກາເນາະ. ສະຫຼຸບແລ້ວຕອນນີ້ຍອດນຳບ່າວຈັນນີ້ 8000 ບາດເນາະ. ໂດຍ ຫາກໍໄດ້ 8000 ບາດ ປ້າ ເພື່ອຊິຮອດ 50000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນຊິເປັນໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່ເດ້ ທີ່ທາງໃຫ້ເຈົ້ານີ້ເນາະ? ໂດຍ ເອົາ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງໃດກໍຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງເນາະ. ຖ້າບໍ່ໄດ້ເຮົາກໍຊິແບ່ງຊື້ແນວໃໝ່ໃຫ້ເຈົ້າດ້ວຍກັນເນາະ ໂດຍ ເນາະລູກເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າແຈ້ງຂ່າວດີເພີ່ມເຕີມ 3000 ບາດເດີລູກເດີ ມື້ນີ້ເດີ. ໂດຍ ມີແຕ່ໃຫ້ເຈົ້າຂອບມຸກຂອບໃຈທາງພໍ່ໃຈດີເນາະ ເພິ່ນບໍ່ປະສົງອອກນາມເດີ. ໂດຍ ເອົາ ພາກັນນົບມືຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຂອບມຸກຂອບໃຈເພິ່ນແດ່ເດີລູກຫຼານເດີ. ຂອບໃຈເດີ ທາງພໍ່ໃຈດີມາເອົາເງິນມາຝາກໃຫ້ນ້ອງ ດີໃຈແຮງ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໄປສິ່ງໃດມີແຕ່ໂຊກດີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ອາຍຸຍືນ ໂດຍ ໃຫ້ນອນໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນໄດ້ເງິນລ້ານ. ຂອບໃຈເດີ ທາງອ້າຍໃຈດີ ໂດຍ ທາງລາວບ່າວ ໃຫ້ລາວໂຊກດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໄປສິ່ງໃດມີແຕ່ໂຊກດີ. ຂອບໃຈເດີ ໂດຍ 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 ທາງອ້າຍໃຈດີ ທາງພໍ່ໃຈດີ. ອ່ະ ຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ມີແຕ່ລຸ້ນກັນເບິ່ງຊັ້ນລູກເດີ ບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ ດຽວຄັນມີຂ່າວອີ່ຫຍັງເພີ່ມເຕີມ ດຽວລາວບ່າວຊິມາຫາໃໝ່ອີກເດີ. ໂດຍ ເນາະ ພາກັນກິນເຂົ້າຊະລູກຫຼານເນາະ. ໂດຍ ມື້ນີ້ລາກ່ອນແລ້ວ ໄປເນາະ. ໂດຍເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ເນາະ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາແຈ້ງຂ່າວດີ ແຕ່ວ່າຂ່າວດີກໍ ເນາະ ລົມຫົວກຸດມານີ້ກໍພາໄປອີ່ຫຼີແຫຼະອັນນີ້ເນາະ. ເອົ້າ ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ລ່ຳລາພີ່ລານ້ອງກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເປັນສັກຂີພະຍານ ຫຼືວ່າມາເປັນກະບອກສຽງອີກແຮງໜຶ່ງກໍແລ້ວກັນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນວ່າສະບາຍດີເຈົ້າ.